Leggo di Leonardo Urbinati, Matinada. Lü l'era mia pròpe ciòch, ma 'l gh'ìa biìt un pó tròp. E co la lengua 'mpastada, se va mia a fà la serenada, se no, nel fónd de la gola, sa sconfónd la parola. E le sillabe, chissà perché, le va un pó anti e un pó 'ndré. Ma a lü, che l'era un sücù, ghe gnì föra sta bèla cansù. Adès che gala i cantài, adès che caia la bagna, adès che mata la turnina e campana le prime sune, e l'oselà dei cantèi se scampantega sö la spagna, adès che i scàper i ladra, adès che i grögn i porsèla, mé che frède per el trèm, con töt che gh'ó 'l bras ne le cöre, vègne a spirà i mé mandìr de fina a la tò sotèstra. Vé, scólt e lamenta i föra, che fa animà la mé delégua. Persiana de dré a le spie, sfenèstra la tò palanca. Fam vöcià i tò bèi vardù per dulurà le mé calme. Té, da la sét come pèla, té, röca de bosa, che quan te strade te 'n pasa, te regìnet come na camina. Mé vörès brasìt nei mé strèns, cioè vörès brasàt nei mé stróns. A questo punto la gnara, catìa come töte le bionde, e a pensà come l'è finida, fina a mé me sa sconfónde, la gh'à 'mposta la dervida, e saàte ga dré la tira a chèl che de sóta 'l suspira. E bocàle ga zó streacòt, pié dei pensér de la nòt. Bedenda, bedenda, bedenda.